وقف الطفل وحده والليالي. Nou la zordi dan enn lepok bien difisil, enn lepok grav, enn lepok tromatizan. Pandan plis ki enn an, fer 14 mwa, nou pe asiste an direk enn zenosid. Enn zenosid ki so bi bien kler de plizanpli, setadir pou kokin later, later Palestinien, pou anexe later la, e siprim oubien expilse tou Palestinien depi zot prop later. E sa, nou ena pou gete antan ki imin, kouma nou aret enn zenosid. Se sa nou gran challenge, nou gran defi ki nou ena zordi. Parski antan ki imin, nou res imin parski nou pans lezot. E ena boukou pandan sa 14 mwa la tantativ pou sey aret enn zenosid, o nivo internasional, o nivo rezional. Me nou pankor aret sa zenosid la pou 14 mwa. Alor nou, nou finn zwenn zordi, parski li enn zourne spesial, tou le lane, ena enn zourne ki dedie a solidarite lepep Palestin, le 29 Novam, enn zourne internasional, enn zourne ankor kouran, an, enn zourne. Alor, li enn zourne ki dekrete par Nasion Zini, e enn kamarad ti fer nou rapel, anfet, 4 an de sela, sa mem dat la, nou ti ena enn aktivite ki LALIT ti organize dan Grande Rivière, enn vigil night, enn sware an solidarite, e zis 4 an de sela. Alor, regilierman dan LALIT, nou toultan, de fason konstan, finn met sa kestion Palestin la, liberasion Palestin, santral dan nou travay. Alor, kouma mo dir, nou anplen zenosid, e ena bann sif ki sirman boukou dan zot kone, e ki toulezour nou trouve dan bann lapres. Ena plis ki 44,000 Palestinien ki finn touye, asasine par larme lokipasion Izrael depi Oktob. Ladan 70% bann fam ek bann zanfan. Ena plis ki 320 travayer led imaniter ki finn touye par larme Izrael. Ena plis ki 1000 bann travayer lasante, bann dokter, ners ek bann lezot anplwaye dan sekter lasante ki finn asasine dan Gaza dan enn an. Ena 170 zournalis ki finn asasine. E dan lespas enn an, ena bann dimoun ki dir, li plis, dan sa enn an la, plis zournalis ki finn touye dan Deziem Ger Mondial ek Lager Vietnam konbine. Alor, li enn masak, enn krim ki depas seki nou kapav imazine. E li pe kontigne kan nou pe koze, kan nou pe zwenn zordi, sa zenosid la pe kontigne. Alor, mo dir ki ena boukou zefor pou sey aret sa zenosid la, bann zefor ki pe kontigne, bann zefor diplomatik, o nivo bann institision, me anmemtan ki nou fer, ena bann desizion inportan ki nou pran dan kad bann institision, me li osi expoz bann limit sa bann institision la. Bann limit Nasion Zini, bann limit Konsey Sekirite, ena sink rezolision pou enn seselefe ki pase, sinkiem fek pase, ki bloke par Letazini, par veto. E sa, ti enn rezolision bien sinp, ki dimann zis enn seselefe imedia, san kondision, e permanan, e fini enn blokis Letazini pann pase. E sa li sinkiem. Alor, ena tou sa bann zefor la, me, kouma dir, nou pe trouve Nasion Zini, anfinn kont, so bi, se pou gard enn espes statu quo, pou ki li retourn kouma avan, kouma ti ete avan Oktob, so sitiasion dan lemonn. Alor, Nasion Zini, so bann limit, seki li pa vremem amenn lape, sekirite, seki nou pe trouve apartir dernie, seki finn arive dernie 14 mwa. Me, ena bann desizion inportan ki finn traverse par sa bann institision la, ki nou bizin gete ki manier nou akseler sa prosesis pou aret sa zenosid la. Finn ena waran ki tire kont Netanyahu ek so ex-minis defans, finn fini sorti, enn waran darestasion. E la, se la nou trouve bann pei eropeen kouma Lafrans, pe dir zot pou donn iminite Netanyahu. Sa expoz konplisite boukou, boukou pei dan lemond, partikilierman bann pei dan Lerop, enn konplisite ki pe kontribie pou ki sa zenosid la, bann bloke, bann difikilte pou ki, me kouma mo dir, ena bann desizion pe pran dan sa dernie, an mem tan ki ena sa bann blokaz la, ena bann zafer pe traverse, e kouma par exanp, tou resaman, Komision Drwa Imin ek Drwa Lepep dan Lafrik finn vot enn rezolision lor Palestinn, premie depi 24 an. Premie rezolision lor Palestinn depi 24 an, sou presion BDS, kanpagn BDS dan Lafrik ek dan lemond, zot vot enn rezolision pou enn sese-le-fe, pou rekonet apartheid Izrael. Alor, nou, kouma nou dir dan LALIT, ena enn kanpagn konstan pou amene, pou met lor azanda kestion Palestinn, kestion liberasion Palestinn. E dan dernie kanpagn elektoral, nou sel parti ki ti ena dan so program kestion liberasion Palestinn, ki aret zenosid. Okenn lezot parti, okenn lezot blok pa finn ena, pa finn adres kouma bizin sa kestion dirzans avek enn zenosid. Alor, toutswit kouma finn ena nouvo gouvernman, LALIT finn kontign so travay, kouma li abitie, e nou finn avoy, ekrir enn let nouvo Premie Minis, Ramgoolam, dan lekel ena trwa demann bien spesifik, nou pe dimann soutien a ka ki mete Lakour Internasional Lazistis par Sid Afrik, lor zenosid Izrael. Nou dimann enn anbargo, bizin enn anbargo zam kont Izrael, ki enn demann ki pe gagn boukou, boukou soutien de plizanpli dan lemond, e nou dimann ki sispann Izrael depi Nasion Ini. Sa osi, enn demann ki deza ena kont apartheid dan Sid Afrik, e ki deza ena sispann li dan Nasion Ini. Alor, tou sa bann, bi sa bann kalite demann la, se pou izol Izrael. Nou bizin izol li politikman, ekonomikman, kiltirelman. Nou bizin izol li pou ki li santi li ena enn pri pou peye si li kontign sa zenosid. Sa bann kalite aksion ki nou ena pou fer. Savedir met presion lor bann lotorite pou soutenir tou kalite mouv politik pou izol Izrael. Sa ena bann priorite pou nou. Se sa ki nou bizin fer. Alor, sak aksion li konte. Seki nou pe fer zordi, enn aksion, nou tourn enn fim, enn group kamarad inn fer enn fim, nou ti ena isi mem enn sware poem, Poem pou Palestinn, tou sa bann aksion la, li konte. Me prinsipalman, nou bizin ogmant presion lor bann lotorite pou ki nou ena o nivo rezional, dan bann instans internasional, ankor plis presion pou akseler sa izolasion neseser Izrael ki pe okip, pe koloniz Palestinn. Alor, LALIT, kouma mo dir, depi bien lontan, nou pa zis, kouma dir, fer kanpagn dan Moris lor kestion Palestinn, nou dan enn rezo internasional, e bann lezot organizasion, bann lezot parti parey kouma LALIT, e osi nou bann manm dan Palestinn. E pa bliye Kistnasamy ki pou koze taler, li finn al Palestinn plizier fwa. E la, li pou rakont nou dernie fwa li ale anplin sa zenosid la dan West Bank. E ki kalite travay li fer, ki kalite form soutien avek koordinasion internasional. An 2004, momem mo ti dan Palestinn, dan West Bank, dan kad enn koordinasion rezional ek internasional, kouma bann lezot kamarad, pou manifeste kont miray apartheid. Pandan 3 semenn, nou fer manifestasion kont miray. Alor, sa bann koordinasion la, li bien inportan ki dan sa moman la, nou ogmant sa kalite koordinasion. Ena boukou aksion pe fer dan Moris mem, ena LALIT, nou manm dan enn fron, Solidarite Morisien avek Lepep Palestinn, dan lekel ena sindika, ena zot asosiasion. Ena bann lezot group ki pe fer bann aksion, me nou bizin boukou plis koordinasion. Nou pa kapav sakenn fer so travay so kote, nou bizin ogmant sa kalite koordinasion o nivo Moris, o nivo internasional. Bizin plis aksion komin pou kont Izrael. Alor, ena osi bann lezot danze ki pe vini, lor lekel nou kapav intervenir. Ena sirman boukou danze, ena enn konser ki pou ena an Desam, kot ena de group ki finn pran par pozision an faver Izrael, ki pou zwe, e seki nou fer dan LALIT avek plizier federasion sindikal, nou avoy enn let a direkter lotel Maritim, kot pou ena sa, pou, kouma dir, akeyir sa, enn gran konser, apel Mystic Festival, e osi organizater sa konser la. Alor, nou bi, se ki tou kalite aksion ki nou fer, nou bizin gete anmemtan ki nou pa ogmant plis represion dan pei, plis lasansir, pou gard otan liberte ki bizin, parski liberte li inportan dan sa moman la, pou nou konfront Izrael, pou nou konfront bann konplis ar zenosid. Tou bann leta ki ena. Alor, li inportan sak aksion ki nou fer, nou gete ki manier nou avanse. Nou pa fer bann rekil. Alor, li enn lepok pa ordiner, li enn lepok difisil, e li enn lepok ki dimann, kouma nou dir, boukou tou kalite aksion. Nou pa santi enn zenosid 14 mwa, li pa difisil, li lour pou sorti. Me nou pou bizin aret li. Sirtou, nou bizin aret, pa zis aret li aster la, nou bizin asire ki pena ankor enn zenosid. E se la kot li vinn kestion ki manier 14 mwa li osi difisil pou aret enn zenosid. Parski tou sa bann pei la, zot lie, zot enn partner dan enn sistem ekonomik, enn sistem finansie ek ekonomik ki konplis kot sak sa bann pei la, anfet, zot enn sistem ki alabaz tou bann problem ki nou pe gagn. Problem zenosid, problem lager ki pe zeneralize, aster li pa zis dan Palestinn. Larme lokipasion rant dan Liban, zot gagn seselefe, pa kone konbien tan li kote, me zot rant dan Liban. Zot, Izrael ena menas pou atak Liran, sa lager la riske expann dan Mwayin Orian. Ena lager dan Ikrenn ki pe ale plis ki 3 an, e li trouve sa osi ena tandans pou expann, e li kapav mem vinn seki pli grav, enn lager nikleer. Alor, li ena enn gran, gran danze. Li kapav santi, li fer nou santi, me ki nou pou kapav fer? Me sak aksion ki nou fer, li kapav kontribie pou ogmant presion lor bann pei kouma Izrael, bann konplis Izrael dan sa zenosid la. E sirtou, kouma mo dir, nou bizin lager pou aret enn zenosid, me nou pa bizin okenn zenosid ankor apre. Se pou sa rezon la ki nou bizin reget sistem dan lekel nou pe viv, enn sistem ekonomik kot tou sa bann pei la zot lie dan enn sel sistem finansie. Enn sistem finansie ki alimant lager. Enn sistem finansie kot ena enn seri baz militer ki lie tou sa bann pei la, sirtou Lamerik, me bann pwisans inperialis, kouma dan Lerop, Lafrans, Lalmagn, Langleter. Alor, zot lie, zot konekte, samem zot konplis, zot pe tini, zot pena lemwayin, kouma dir, kouma bizin, pou stop enn zenosid toutswit. Alor, nou ena anmemtan pou get tou sa bann kestion la, e zordi, nou ena enn gran privilez, enn gran sans, kouma dir, pou gagn kikenn ki'nn al dan Palestinn pou temwin seki pe pase laba. Parski, kone, Palestinn, so leta, leta toultan li sey, kouma dir, met enn miray otour Palestinn. Izrael inn sey bare partou pou pa trouve bann abi, bann atrosite, pinision kolektif, apartheid, kolonialism, militarizasion ki li fer pandan 76 an kolonializasion, plis ki 57 an lokipasion militer ilegal, divan lizie lemond, san ki li gagn nanye. Li santi li kapav fer li, parski li kone tou sa bann pei la, zot konplis ladan, zot dan mem sistem, Lamerik inn arm li, Lerop inn arm li, li kone sa bann pei la pou les li fer. Me nou, nou pa pou les li fer, mo dir. Sa aksion la, li form parti dan anpes li fer. Alor, se sa ki inportan, ki fer nou la zordi, li enn kontribision. Alor, nou swete ki kan nou fini taler, nou gagn letan koz ant nou, zwenn bann dimoun pou koordine, pou gete ki lezot zafer nou kapav fer ansam apre sa rankont. Ki atraver bann fim, atraver bann aksion nou sindika, atraver bann aksion bien eroik kouma bann travayer lepor pe fer pou anpes anbarkman, debarkman tou bato ki amenn zarm ver Izrael. E la, ena enn kanpagn boykot pe vini lor bann ki pe fourni petrol Izrael, bann ki pe fourni bann resours pou permet so tank, so avion kontign zet bom, kontign asasinn bann Palestinien. Alor, tou sa bann kanpagn la li inportan. Li partou dan lemond. Zordi, pou sa zourne la, la, ena manifestasion dan boukou plas dan lemond. Manifestasion lepep. Lepep net soutenir Palestinn. Me boukou leta konplis ar zenosid. Dan Sidafrik, ena pre enn dizenn manifestasion zordi. Dan Cape Town, nou konn ena sis manifestasion zordi mem. Alor, tou sa la, nou ansam, kan nou pe koze, nou ansam ek sa bann manifestasion. Nou pa tousel, Palestinien pa tousel. E Palestinien montre ki zot reziste. E se sa ki nou anvi rakonte, kan nou ti laba an 2004, e Ragini taler pou rakonte, se ki lepep palestinien pe reziste. Zot pa pe aksepte sa zenosid la. Zot pa aksepte kolonialism. Zot pa aksepte lokipasion militer. Toulezour, zot pa aksepte li. Se pou sa rezon la ki fer lepep dan lemond rekonet sa pou manifeste. Pou sa lafors ki zot montre la. Zot enn far pou lemond. Seki arive dan Palestinn pou afekte lemond net, ki pou arive apre. Alor sa, se gran inportans. Palestinn vinn santral dan lemond. Alor se pou sa rezon la ki kan nou la, nou ansam ek tou sa bann manifestasion, tou sa bann aksion ki pe ena an faver lepep palestinien. Lepep palestinien pa tousel. Nou pa tousel. Se sa ki nou mesaz prinsipal ki nou anvi transmet zordi. Alor, nou pou kontign sa la avek enn plezir pou ekout, nou ti kontan pas Carole Rene, se enn tou pou atann, pou ekoute ki manier li al Palestinn dan sa moman zenosid la, ki li'nn trouve laba, e ki manier sa kapav ed nou kouma enn lexperyans pou avanse dan travay ki nou pe fer, enn travay politik, enn travay imin. Palestinien li imin parey kouma nou. Nou pa kapav aksepte ki ena enn zenosid, enn krim. Zenosid, li krim pli grav ki kapav ena. Nou bizin enn sistem lemond kot pena zenosid, kot ena lape, kot pena bann linstriman ki kapav fer lager kouma enn baz militer. Nou ena enn kot nou, Diego, nou bizin fer ferme, fer bann Amerikin ek Angle defalke. Nou pa le baz, parski baz servi pou touy lezot lepep. Baz servi pou kontrol lemond ekonomikman, pou dominn nou ekonomikman, pou explwat bann travayer dan lemond. Nou napa le baz. Alor sa, nou ena enn rol pou amenn, parski baz la, li dan nou later. E Lakour Internasional, li dir pou nou sa, pa pou bann la sa. Zot ilegal la, li dir zot sorti dan 6 mwa. Nou bizin fer sa vinn vre. Ena enn nouvo gouvernman, nou ena enn travay pou fer pou ogmant presion pou ki li azir. E la, madam, ena zot emisyer, sa la, nou bizin veye ki zot fer. Alor, san pli tarde, mo ena gran plezir invit Ragini Kistnasamy pou rakont lor so lexperyans dan West Bank pandan sa, se tou depi. Mersi. Mersi, Alain, pou sa introdiksion dan kontex dan lekel zordi mo pe fer sa report back la. Ek nou'nn get sa video zis avan sa sesion zordi, enn video pwagnan lor lamor bann zanfan dan Gaza e tiri, masak ki pe ena dan Gaza. Alor, kan mo'nn al Palestinn an Oktob sa lane la, li ti enn an depi ki sa zenosid kont Gaza par larme Izrael, arme par Lamerik, inn koumanse. Savedir, mo ti dan West Bank le 7 Oktob, savedir exakteman enn an. Ek seki boukou dimoun panse, enn kestion ki poze kan nou koz Palestinn. Ou kone Palestinn, li partaz enn bout listwar, Alain mansionn li, enn bout listwar kolonial kouma Moris. Parey kouma Chagos, Diego Garcia zordi okipe militerman par Lamerik ek Langleter, zordi Palestinn, li osi enn kestion ki dekoul depi enn krim kolonial Lanpir Britanik, kapav dir 120 an de sela, e ki apre Deziem Ger Mondial, Lamerik inn pran rele pou asir sa inpinite ki Izrael benefisie dan lemond. Ki manier kapav enn pei, so larme, bonbard enn popilasion dan Gaza pandan 14 mwa, ek li ankor pe dir li pa enn kriminel de ger, Netanyahu. Li inposib pou panse. Ek Lamerik ankor pe dir li pou defann li. Alor, nou partaz sa parti listwar kolonial e osi nou partaz sa lalit dekolonizasion. Sa lalit dan Palestinn zordi, li enn lalit dekolonizasion. Boukou dimoun, kan mo'nn vini, dir, "Be, kouma to'nn rant dan Palestinn?" Exakteman enn bon kestion ki fer vremem, kouma ou rant dan Palestinn? Zordi, pou rant dan Gaza, pa kapav rantre, manze pa pe kapav rantre, medikaman pa pe kapav rantre. Alor, pou rant dan Palestinn. Alor, les mo fer enn ti aryer pou explike ki, kan mo koz Palestinn, Palestinn ve dir Gaza, West Bank, ek West Bank li inklir Es Zerizalem. Ek alepok, an 47, kan pe fer sa partision la, sa, aster ki nou pe konn li kouma trwa bout, zot ti kominike ansam sa. Ti kapav sirkile ansam. Me zordi, Gaza antoure ek enn fencing e ena toupe pou mark sa, smart fencing. Savedir kouma ou touse, ou mor. Enn toutou koste li mor. Savedir kouma li, sa mem zot apel li smart. Me savedir sa Gaza, li ti enn kan refizie ki Izrael ti fer Gaza vini, li ti enn prizon kot bann refizie ti ete, e pandan 17 an, inn ena enn siez lor Gaza, ek li antoure ek enn miray, ek linn vinn enn kan konsantrasion ziska ki finn bann group rezistans dan Gaza ek popilasion sivil inn fer bann bres dan sa miray la. Alor, Gaza li anferme, West Bank ena enn miray ki koup atraver li, se enn miray Alain ti al marse depi Jenin a Zerizalem. Sa miray la, li 700 kilomet. Partou kot ou ale, ou trouv li. Ek miray la, linn ranze lor later Palestinn. Izrael inn ranz sa miray la. ICJ inn dir enn miray laont, enn miray ilegal. Dimoun apel li miray apartheid. Me zordi, sa miray la, li separ Palestinn, li separ West Bank depi Zerizalem, Es Zerizalem, ki sipoze form parti dan West Bank. Anplis de sa, ou ena plis ki 700 checkpoint ki kontrol tou liberte mouvman, kontrol tou lavi dimoun dan Palestinn. Pou al lekol, ou bizin pas par checkpoint. Pou al lopital, ou bizin pas par checkpoint. Pou al bazar, ou bizin pas par checkpoint. Pou al dispanser, ou bizin pas par checkpoint. Ena enn blese, ou bizin pas par checkpoint. Ena fwa, pa les lanbilans pase avek dimoun blese. Bann checkpoint ki roule par larme Izrael ek sa larme lokipasion Izrael. Alor, liberte mouvman kontrole net ek lavi Palestinien, sak segonn, sak minit, sak ertan, lanwit, lizour, li kontrole par sa espes arsenal militer larme lokipasion Izrael. Ek sa, mo'nn temwagn li kan mo rant dan Palestinn. Alor, kouma mo rant dan Palestinn? Mo'nn al dan Zordani, ek depi Zordani, mo'nn pran transpor pou al lor enn crossing ki apel King Hussein Crossing. Me zour mo rantre, crossing ferme sa ler la. Alor, mo oblize reste dan Zordani, ek landime, mo ale. Me sa, mwa, mo'nn kapav fer li. Me ena bann dimoun Palestinien, preske toulezour, pran bis, al kot sa King Hussein pou sey traverse. Larme Izrael dir pa pou les zot pase. Zot bizin retourne. Landime, zot reseye. Ena fwa, ek zot bagaz, zanfan, tou. Savedir, li enn, ek sa bout la, li sipoze Palestinn, sa. Pa Izrael, sa. Me larme Izrael ki kontrol sa laba. Bon, finalman, landime, mo resi rant dan Zerizalem. Mo resi traverse pou ale. Me kan mo pe ale, mo zwenn enn fami. Sa zistwar sa fami la, pou donn enn lide ki ete lokipasion. Mo kone mo pe al dan teritwar okipe. Mo kone mo pe al dan Palestinn okipe. Me selman dan ou latet, li pa ankor rantre, koumadir, ziska ki ou ariv laba. Mo zwenn enn fami, enn madam Belz ki'nn marye ek enn misie Palestinien. Li ena de garson ki'nn gran, ki'nn marye, ki ena zanfan, ek so madam, li, so de zanfan, ek so mama, inn vini par Amman pou al Zerizalem, kot fami so garson reste. Kan nou ariv dan Zordani, sa bout, ankor dan frontier Zordani, madam la, zanfan la, ek mama garson la, zot bizin pas dan enn sime. Savedir dan sime ki mwa mo pe pase. Garson ki ena ID Palestinien, li bizin pas dan enn lot sime. E kan li pas dan sa lot sime la, tou portab tegn, pa kapav koz ar li. Alor, ziska ariv kot sa fami dan Zerizalem, lerla ki pou al kone eski li'nn resi pase oubien non. Ou eski larme Izrael inn les sa zennom Palestinien la rantre oubien non? Parski so madam ek so ti garson, zot ena paspor Belz osi. Alor, zot kapav rantre. Alor, sa pou donn ou enn lide. Sa avan rantre, mo fini gagn sa sok la. Lerla mo rant Zerizalem, alor zot trouve, dir, be sa enn vie bolfam vinn fer touris. Mo rantre, korek, mo rantre, mo ariv dan Zerizalem, ek la, mo bizin al zwenn sa lekip internasional, lorganizasion internasional, savedir ena de lorganizasion internasional, ena International Solidarity Movement, ek enn lot lorganizasion ki apel FASA, ek ena plizier lezot lorganizasion ankor ki travay pou ki bann dimoun internasional vini pou de zafer. Enn, seki zot apel protective presence. Savedir, pou dir larme Izrael, nou pe veye ki ou pe fer. Nou pe veye ki ou pe fer e kouma ou pe konport ou. Alor, sa enn zafer. Ek deziem zafer, se pou dokimante lor bann violans larme lokipasion Izrael ek bann kolon. Taler petet mo pou donn inpe plis detay lor bann kolon. Lor bann kolon Izrael andan later Palestinn. Alor, savedir, kan mo ariv andan la, mo dan Zerizalem, mo sipoze dan Palestinn la. Me Izrael inn fini anexe Es Zerizalem avek benediksion Lamerik. Linn anexe Es Zerizalem. Es Zerizalem sipoze kapital Leta Palestinien dan sa plan Nasion Zini. Me linn fini anexe Es Zerizalem, ek laba ena demolision apre demolision, pe kraz lakaz bann dimoun dan Es Zerizalem pou fer plas a bann, seki nou apel bann koloni, me zot, zot apel sa bann lakaz ki pe ranze pou bann Izraelien. Alor, pou mo al Ramala, mo bizin pran enn bis pou mo al Ramala. Me etandone mo ti inpe an retar, parski mo training pe koumanse 9er, mo dir, "Be, les mo pran enn taxi depi Zerizalem pou al Ramala." Ep, mo rant dan taxi, sofer taxi fini dakor tou, korek, pou amenn mwa. Mo rant dan taxi, sofer taxi gagn bann kol telefonn, bannla dir li koumsa, "Checkpoint inn ferme. Checkpoint Kalandia inn ferme." Kifer? Pa kone. Larme Izrael inn deside pou ferm checkpoint Kalandia. Alor, pov sofer taxi, ki pou fer? Li dir, "Be, mo pou bizin kit ou lor bistop." Parski li pa pou kapav rant dan Ramala. Rezman, mo konn landrwa inpe. Alor, mo desann mwa lor enn bistop. Lerla, mo pran enn bis, mo ariv Ramala. Ek lerla, toutlong Ramala, mo trouv, toutlong sime, mo trouv sa miray la. Ek seki bon lor sa miray la, ena tou bann zafer nou trouve, Free Palestine, Right of Return, boukou slogan an arabik, an angle, ek osi boukou grafiti pou, kouma dir, kont lokipasion. Mo ariv Ramala, mo swiv mo training pandan de zour, ek alor, sa premie bout ki mo rakont zot la, li problem ki, sa problem kolonizasion, sa problem dekolonizasion ki pa ankor fini regle. Parski li enn kestion later ek li enn kestion abitan. Parski kan kre Leta Izrael lor later Palestin, ti ena dimoun ti pe viv laba. Me pou kre sa Leta la, inn bizin, ki inn bizin fer? Inn bizin tir abitan laba pou fer plas pou ena later pou boukou bann refizie ki ti pe vini depi Lerop apre Olokost dan Lalmagn nazi sou Hitler. Alor, enn lot dram, enn ti bann viktim sa Olokost dan Lalmagn. Me Lerop pa'nn oule regle problem la dan enn fason imin. Parski li pa'nn oule ena bann refizie dan Lerop. Linn anvi ki bann refizie kominote Zwif vinn dan Palestin pou kre enn Leta laba. Alor, li touzour enn kestion later ek li touzour enn kestion abitan. E kan inn ena sa, finn ena enn zenosid dan Palestin, seki apel Nakba. 750 000 dimoun inn bizin bouze. Finn ena bann krim, bann atrosite, kot boukou dimoun inn mor. Alor, li finn enn premie zenosid pou later ek bouz abitan. Alor, lerla kan mo fini training, nou al dan enn landrwa ki apel Touani. La, ena fwa apel li Al Touani. Ek Al Touani, li, kouma dir, enn landrwa ki kapav zot pou kone Masafer Yatta avek dan distrik Ebron. Ek distrik Ebron, li tom dan seki, ena trwa zafer ki zot pou tande souvan apel Area A, Area B ek Area C. Taler, petet, kan reponn kestion, nou kapav elabore enpe plis lor la, me sa, ou kone, kan ti kre Leta Izrael an 48, li ti ena 56% later. Ek Palestinien, bout ki ti reste pou vinn Leta Palestinn, ti 44%. Finn ena, apre lager 6 zour an 67, Izrael inn okip Palestinn. Ek kouma mo ti dir, e bout Palestinn, Gaza, li finn met li lor enn leta de siez depi 17 an. Alor, savedir, pou et onet, zordi Izrael, li kontrol totalite Palestinn. Totalite Palestinn. Petet isi enpe mwins, laba enpe mwins, me mwa, seki mo trouve, ki mo al dan Area A oubien B oubien C, Area A, li sipoze kot lotorite Palestinn ena tou kontrol, sekirite e ladministrasion sivil e sekirite. Area B, lotorite Palestinn ena lor ladministrasion sivil, Izrael ena ladministrasion sekirite. Area C, Izrael ena total kontrol. Ek Area C, li enn pli gran bout e li enn kot ena tou laplipar resours. Alor, ou kapav imazinn ou dan ki leta sa bout ki reste de Palestinn la ete zordi an 2024. Alor, dan Touani, seki nou trouve, li enn toulezour, toulezour, larme vinn arsel bann planter dan zot plantasion. Arsel zot kan zot amenn mouton manze, amenn mouton bwar, parski sa bout kot mo ti reste El Touani, li enn plas kot dimoun fer plantasion ek lelvaz. Alor, savedir, li enn lalit kotidien pou okip ou karo, pou okip ou zanimo, pou zanfan al lekol. Dan El Touani, ou kone, kan zanfan al lekol, bann kolon, zot met lisien lor bann zanfan. Dan El Touani, zot inn met enn get otomatik kot zanfan bizin pase pou al lekol. Larme bizin vinn akonpagn bann zanfan, akoz ena enn koloni izraelien pre, ek bann kolon anpes bann zanfan pou al lekol, menas zot. Alor, sa kalite arselman kotidien e violans, e ninport ki ler aswar, zot kapav vini, lizour, zot vini, zot rant dan lakaz, zot vinn fer lafouy, zot aret dimoun, zot bles dimoun, ena fwa ena dimoun blese amor, e tousala arive toulezour, e kan mo ti laba osi pe arive. Ek osi, larme lokipasion pa le ki dimoun andeor trouve. Samem rezon zournalis pa gagn drwa al dan Gaza. Samem rezon zournalis pa gagn drwa al dan West Bank. Parski Izrael ki kontrol sa. Kifer? Kifer ou pa le zournalis? Akoz li pa le lemonn trouve. Pou 76 an, li'nn kapav fer sa, li'nn gagn sa inpinite la, parski zistwar ki li rakonte, zistwar ki Lamerik rakonte, sa ki vinn nou, nou tande. Kan ariv enn zafer, sa ki nou tande, zistwar izraelien, zistwar version amerikin, version Lerop, seki soutenir Izrael. Nou pa tann lavwa, nou pa tann version sa lepep ki'nn sarye sa fardo pandan 76 an. Alor, dan sa rezion El Touani, kot nou ti reste, ena osi enn landrwa ki apel Sousia. Enn zafer ki mo pou rakont zot, kot nou ti pe al reste kot sa bann fami la swar, pou asire ki zot, kouma, zot pa tousel kan zot gagn atak, larme oubien bann kolon. Enn lakaz kot nou ti reste, so lane avan, bann kolon ti vini, inn met dife, inn bril sa lakaz la, kan bann mama, sa zenn mama, papa ek de zenn zanfan pe dormi andan sa ti lakaz la, zot inn met dife ek sa bann fami la ladan. Alor, depi sa, ena enn prezans bann internasional, touleswar nou al reste a tour de rol. Ek sa nou partaz li avek diferan lorganizasion, ek ena boukou bann aktivis ki sorti depi Izrael, ki pa dakor avek seki gouvernman Izrael pe fer, ki vini, ki osi partaz sa responsabilite pou res ek bann fami ki, kouma dir, dan danze limedia, savedir res dan enn bor lotorout, kouma dir, kot enn atak kapav vini sibitman. Ou kone sa fami la, depi enn banane, sa madam, misie ek sa de zenn zanfan, zot dormi dan enn keson kamion, pou ki zot trouve ki pe arive otour. Parski kan zot inn pas par sa tromatis la, zot pa le redormi dan enn lakaz. Ek nou, bann internasional, kan nou al laba, ena enn gran latant, nou res ladan, ek li ouver de kote, ek lerla nou fer sirveyans a tour de rol, kan ena enn son, nou tann enn tapaz. Ek pou amenn, pou zot zanfan al lekol, dan sa vilaz ki apel Sousia, bizin bann internasional akonpagn bann zanfan pou al lekol toulezour. Savedir kan nou reste aswar, so landime gramatin, amenn tou bann zanfan ki res dan sa bout ti vilaz la pou al lekol. Parski bann kolon atak zot, atak bann zanfan lor sime. Ek atake, vre atake. Kouma dir, avek zarm, ek lisien, ek bate, alor li enn violans kotidien. Ek lerla sa fami kot nou ti reste la, li ena mouton. Ena enn vale kot al fer mouton manze. Me pa kapav al fer mouton manze. Kifer? Bann kolon atann zot. Kan zot vini pou fer mouton manze, zot atak bann elver. Zot kokin mouton, zot touy mouton, zot koup lipie mouton. Ek inn ena enn zizman ki dir sa bann fami la kapav amenn zot mouton manze laba. Bann fami la pa le riske. Parski zour ki'nn gagn sa zizman la, ou trouv enn larme kolon inn poste lot kote vale, pe atann. E bien souvan, sa larme kolon la, li mars ansam ek sa larme, li apel IDF, Israel Defense Forces, me li pa pou defann, nou apel li IOF, Israel Occupation Force. Savedir sa larme lokipasion la, li travay ansam, ansam avek larme kolon. E depi ena sa zenosid dan Gaza, depi ena sa bonbardman dan Liban, boukou bann solda larme, sa larme la, biensir, laba. Alor, Leta, minis ki ansarz lapolis inn arm bann kolon. Savedir zot vinn enn larme par enn aksion Leta, e depi le 7 Oktob, zot sitiasion dan West Bank inn anpire. Parski aster zot azir kouma enn larme. Zot kav enn larme gounda, me zot enn larme. Alor, ek boukou sa bann kolon la, zot form parti dan sa larme lokipasion la, sa larme regilie lokipasion. Alor, savedir, zordi, dan Palestinn, seki mo rakont zot, sa bout bout ki mo pe rakont zot, li seki Palestinien viv toulezour, ek seki Palestinien dan Gaza pe viv par milion fwa pli pir. E kot ou pase dan West Bank, kot ou pase dan Zerizalem Es, dimoun koz ou, zot ena lespas pou mazinn seki pe arive dan Gaza. Parski boukou dimoun ki res dan sa enn kote Palestinn la, ena fami, ena zenerasion fami ki res dan Gaza. Alor, ena boukou, boukou lien familial, kamarad, ena boukou lien ant sa, parski li ti enn sel. Ek sa, li otour kot nou ti pe al res kot bann fami dan sa rezion Ebron, ki trouv dan sa Area C kot Izrael pe kareman roul sa bout Palestinn. Ek lerla, deziem, trwaziem bout ki petet bon mo partaz ar zot, se lor, dan sa mwa Oktob la, li lor rekolt zoliv. Ou kone pie zoliv, ek zoliv, kan ou get pie la mem, li reprezant sa rezilians sa popilasion Palestinn pandan tou sa bann ane. Ena bann pie zoliv ki ena 1000 an. Ena bann pie zoliv, anfin, mo pa trouv seki ena 1000 an, me mo trouv bann pie zoliv ki ena 100 an. Me zot bann pie zoliv ki ena enn listwar. Ek enn pie zoliv, parey kouma enn vas, pou bann dimoun ki elver isi, enn vas, li form parti de zot fami, enn pie zoliv, li inpe koumsa dan Palestin. E kan fer rekolt zoliv, li enn moman, sipoze enn moman ge, kot dimoun zwenn, amenn tou kalite manze, kas zoliv ansam. Alor, li sipoze enn zafer bien ge. Me avek lokipasion militer, kan mo ti ale an 2007, mo ti trouv li, e kan mo'nn ale an 2024, zordi, li'nn vinn intenab. Larme Izrael, bann kolon, aswar zot vini, zot koup bann pie zoliv. Zot met dife dan pie zoliv. Dan enn karo kot mo'nn ale, enn fami pe donn koudme kas zoliv, nou trouve komie pie inn brile. Malgre sa bann pie la inn brile, ou le krwar zot pe rebourzone. Alor sa, lespwar ki ena dan Palestin, ki Palestin enn zour pou lib, pou libere depi sa lokipasion la. Ek toulezour kan nou pe fer sa rekolt la pandan enn semenn, kouma ariv 10h30, kouma dir enn ler, kot enn ler pou al bwar dite, bann fami amenn dite lamant, pou al bwar dite, ou trouv bann solda vini dir, "Non, pa gagn drwa. Pa gagn drwa kas zoliv." Kifer pa gagn drwa kas zoliv? Donn enn bout papie, lor sa papie la inn dir, sa rezion la inn dekrete enn firing zone. Sa rezion la inn dekrete enn closed military area. An bon, depi kan inn fer sa? Montre papie, eta ou get papie la. Li pou enn lot dat, enn lot plas, enn lot ler. Zot zis vini tant zot sans. Lerla, ena bann dimoun ki konpran ebre, ki konpran map, parmi bann Hebrew speaking ki sorti Izrael, sa bann aktivis izraelien ki vinn donn koudme bann Palestinien, kan zot get sa, be zot dir, "Non, be pa bon, pa bon." Lerla zot, ki ou krwar, larme la, li real sers enn lot. Li va resers enn lot pou gagn enn papie pou dir, me mem zot pena papie, zot vini avek fizi pwinte lor nou, ek lor bann fami, zot dir, "Kite ale." A enn tel pwin ki mo pa ti konn tro mars aryer, me kan mo'nn al dan Palestinn, mo'nn aprann konn mars aryer. Parski bann fami ki vinn kas zoliv, zot la, ek tou zot bann zoliv omilie, ek lerla nou bann internasional, nou par deryer zot, me nou fer fas ek larme, ek nou marse koumsa, nou marse koumsa nou al. Ek lerla, nou ena bann kamarad ki pe filme bann solda, ek nou, a tour de rol, nou veye ki zot pa tonbe, parski zot pe filme. Alor, toulezour li koumsa. Toulezour, kan nou pe kas zoliv, li koumsa. E kan nou pe kas zoliv, souvan ou tande ki larme inn tire tel plas, inn bles kikenn, oubien larme, kan nou dan enn karo zoliv, nou tande ki larme inn tire lor enn granmer 59 an, pre kot Nablus, e zot inn touy li. E li ti pe kas zoliv dan enn landrwa, ansam ek so fami, dan so karo zoliv. Ek sa larme, larme sa, pa bann kolon, larme. Alor, sa kalite krim la pena. Ek zot pa le leres lemond kone. Parski si leres lemond kone ki pe arive dan Palestinn depi 76 an, be depi lontan nou ti pou'nn fini leve, non? Parski get la, seki pe arive dan Gaza. Nou pe fer progre. Parski get tou sa bann etidian dan Lamerik, dan Lerop, liniversite, tou lepep lemond, zordi kouma Alain dir, pe soutenir sa lalit lepep Palestinn, dan Lamerik, dan Langleter, bann gouvernman pe gagn lamerdman ar zot lepep, parski lepep pa pe dakor avek seki pe arive. Alor, savedir, petet ena bann lezot pwin ki mo kapav soulve, petet revinn lor la kan nou pou dan sesion kestion. Me zordi nou ena enn gran defi devan nou. Sa gran defi, kouma kan Alain koumanse dir, se ki manier pou amenn sa lalit dekolonizasion, pou ki ena enn Palestinn libere. Sa lalit dekolonizasion ki pou amenn tou progre ki'nn fer dan lalwa internasional, dan bann instans internasional, pou ki nou ariv ver enn rezolision politik. Me ena bann zafer ki nou bizin gard antet. Zordi, ena sa zafer ki koz enn solision a de leta. Lamerik pa ti dakor ditou, fek la li dakor avek sa. Kan li trouve ki pena sa posibilite la, aster li dakor. Li koumans koz sa. Ena solision ki dir enn sel leta, ki ti ena an 47, 48, kan ti ena sa propozision. Enn sel leta, Palestinn, lerla ena diferan rezion otonom. Me zordi, Izrael, li anvi enn sel leta, li. Nou bizin fer atansion kan nou koz enn sel leta. Izrael pe anvi enn sel leta, kot li, li kontrol partou. Alor, nou bizin gard sa antet. Ek osi, pou ki dan sa lalit dekolonizasion, premie zafer ki nou bizin lager ek fors nou gouvernman fer, se bizin enn anbargo zarm lor Izrael toutswit, pou ki aret sa zenosid dan Gaza ek aret sa masak ki pe ena dan Gaza ek osi dan leres Palestinn. Parski ek zarm amerikin, ek gaz lakrimozenn amerikin, avek tou sa zarm ki Lamerik fourni toulezour li avoye. Si Lamerik aret avoy zarm zordi, Izrael pa kapav kontigne lager. Alor nou bizin met presion laba osi. Ek osi, kan sa inn arive, Palestinn, Izrael bizin vinn enn zonn demilitarize, konplet, pou ki ena enn lavwa palestinien ki vinn akter prinsipal dan rezolision politik dan Palestinn zordi. Parski tou bann solision ki'nn propoze ziska ler, tou bann propozision de pe ki'nn propoze ziska ler, zot bann propozision de pe kot Palestinn pena enn lavwa, kot Palestinn pa akter prinsipal. Parski so later, so bann abitan ki'nn sibir sa inzistis, sa krim kolonial la. Alor nou bizin evre pou ki sa lavwa la sorti. E sa lavwa la pou sorti kan ena enn zonn demilitarize, savedir larme Izrael sorti net depi Palestinn net. Savedir demilitarize konpletman. Alor sa bann kestion ki nou ena pou reflesi zordi, ek petet enn dernie pwin inportan, mo ti dir ki li inportan ki dimoun, nou tou, ki nou dan enn lorganizasion, ki nou dan enn klib, ki nou dan enn group kiltirel, ki nou dan enn klib zenes, enn lorganizasion politik, enn lorganizasion fam, nom tou seki ou kapav nome. Bizin avek pasians amenn deba lor sa kestion la dan sa bann lorganizasion dan enn fason demokratik. Napa perdi pasians, parski nou, nou gagn lokazion pou sey trouve ki pe arive andwar dan Palestinn. Pa tou dimoun ki trouve. Zot trouv seki propagann amerikin, propagann Izrael. Alor, li nou travay konstan pou fer sa. Pou ki nou kapav osi aret sa propagann. Pou ki nou kapav pran pozision kont sa propagann la. Ki li bann radio, ki li bann lagazet, bizin fer enn atansion partikilie. Inn arive enn problem dan enn match foutbol. Pa rakont seki Izrael inn dir inn arive. Al konpran ki'nn arive. Kifer inn ariv sa? Toultan, kan ou tann kiksoz Izrael dir, "A bon, kifer pe dir sa?" Poz kestion la. Apre, ou gete. Alor sa, petet, mo fini lor la, apre,